Нуруддин Занки бохуш хилла Салахуддин Айюби гӀар болчу заман чохь паччахь. Суфи а вара иза. Тахана, масала, вай суфи аьлча, вахабисташа, уьш шуна яьнна бидӀатчикаш бу уьш бохуш, и хӀумаш дуьйцу. Суфи ву аьлча, суфи бохуш дерг хьан-хьанна олуш дац, хьо мел хьо ву баьхча, хьо хилла волуш вац, кхаъ ца егахь. Суфи ву бохуш дерг ма ихсан макъам хьайна чохь усовершенствовать дина волуш стаг ма ву суфи. Иймани, ислами, ихсани, искренность. Хьайн Делан дуьхьа лелар дуй, хьан Ӏамал цӀа яр, хьайн дог цӀандар, оцу балхана чохь къа хьегна, чӀагӀвелла, соввелла, историкаш буй, бусулба дин муаррихаш буй, Захаби гӀар, кхин баккхий Ӏелам нах, цара шайн жайнашкахьа, юкъ-юкъера стаг чӀогӀа хасточу хенахь бен тӀетухуш ца хилла и дош, суфи вара иза олий. И суфи вара аьлла, цо тӀе ма тоьхна нахана хӀун хеташ хилла, дуьне дӀатесна стаг вара иза, Ӏамал чӀогӀа чӀагӀдина стаг вара иза, Ӏамалехь чӀогӀа къахьоьгуш стаг вара иза боху, и сурт хьан хӀуттуш хилла. Суфи а болуш, баккхий Ӏелам нах а болуш, баккхий, тӀаккха онда къахьегна нах ма бохуш, Нуруддин Занки, Салахуддин Айюби, оцу нахах нах ма бохуш. И Нуруддин Занки, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, гӀенах вайна цунна, оцу буьйсанна. Иза сахьихь долуш къамел ду шуна. Вахабисташ шайша а цӀа дийцина иза Равзат чохь. Цул тӀаьхьа кхин дийца а ца дийцина, и хӀунда дийцина цара? Оцу Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна Равзат истори хьайийцучу, маьждиг чохь йолу истори хьайийцучу хенахь, цунах касаться ца даш, йийциш яц, цундела йийцина цара. ГӀенах элча го цунна, алейхиссалату вассалам. Цо олу цуьнга: «Ай Нуруддин, яра кхо стаг ву-кх шена зулам дан гӀерташ, я кхо стаг дӀаваккхахьа», олий. ТӀаккха: «Я кхо стаг дӀаваккхахьа», олий. Хьан сом яьккхи иза, кхера а лой, юха дӀавуьжу. Юха а го цунна элча, алейхиссалату вассалам: «Нуруддин, яра кхо стаг ву ма боху ша хьоьга, яра кхо стаг дӀаваккха». Юха кхера а лой, юха дӀавуьжу, кхозлагӀа го цунна. Ша кхозлагӀа боху хьоьга, Нуруддин, яра кхо стаг дӀаваккха, олу цо, Пайхамар, алейхиссалам. Хьала а яьккхи иза, хьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, эггара дика а болуш волу къонахий, эскархой гула а бой, дуккха совгӀаташца хӀорке Мадинате ваха вуьйра, Дамаскера, Димашкера. Ваха вуьйра, Мадинат чохь мел волу стаг хьагулве олу цо. Хьагулвина дӀахӀиттийна, хӀора стагана совгӀат бӀаьрхьаш чекхволу иза. ХӀора стагана. Шена гӀенах гина волуш волу кхо стаг ца го цунна. Кхин цхьа а вуй кхузахь олу, ву олу. Мила ву, иштта цхьа нах бу, цхьа кхо стаг ву, халватехь Ӏибадат деш. Уьш хьан ватхуна эхь хийтира, хьан валийла кхо стаг? Хьан валу. Иштта шу хӀун деш боху, хӀокху Нуруддин Занкис? Тхо иштта халватехь Ӏибадат деш ду олу вахара, дац. Шу ша дай эти-вети дойур ду, шайша дешнарг хьадийца олу. Эццахь цара хьадуьйцу. Римский папас ахча а делла, цо дуккха деши а делла, цо ялсамане хир ду аьлла, Делера салават-салам маршалла, Дела элча хьалачве аьлла, цига Ӏибадат дашош аьлла, чу а бахана, цхьана хӀусамера дуьйна, цхьа подкоп яьккхина. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна ши ког хьагуча а баьлла, тахана цара Пайхамар, алейхиссалам, хьалачван везаш, и де а долуш, цига Нуруддин Занки хьан тӀекхаьчна. Тухуьйту вай ши кхо стаг вийр а вей, Нуруддин Занки ша оцу саьмгулуьй цара яьккхина йолуш, подкоп юй оцу чу а ваха а вуьйдий, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна шина кога хьалха дахьа веттина. Цо олу: «Я Расулаллах, саллаллаху алейхи ва саллям, Дала оккхул бахьана хӀоттайна со хьайна оццул герга ва, бахьана хӀоттайна со хьайна оццул герга вена хилча. Оцу хьайн когах барт яккхар доьху ша вайга, хьайн когах барт яккхийтахьа шега», аьлча, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен ког хьа а озийна, оцу когах барт яьккхина, тӀаккха иза, и Нуруддин Занкис цул тӀаьхьа гондахьа йоьттина свинцовый йох, котлован яхна, свинцовый йох гондахьа йоьттина саьмгулуьй цигахь. И хӀунда йоьттина хьадуьйцучу хенахь дийца дезаш ду церан, и цӀа бийца, дийца ца дийцина.